सवार एकादशी छ आणि परमेदन द्वादशी छ. भाग्य लागच माय बाप हो. जरी तात्प्रिय सेन दुःख वाटतो विय, पण भगवंत आराधना करच. आजेर दसमीन ये दन आठवणेर रेगे बार मिना अर बार मिना. आज बार मिनान हमार जमुना याडीर जागरण रे ये घरे मुंडिया. आज बार मिनान दुःखेरो भांडार भरोतो, सारी लोक बेटे ते. आज बार मिना बेसेवाळच काही आता. मत जोनी, मत जोनी अंधारे मा. मत जोनी, मत जोनी रे.मत जोनी, मतजोनी अंधारे मा. मत जोनी, मत जोनी रे.वा, वा. मत जोनी, मत जोनी अंधारे मा. मत जोनी, मत जोनी रे. मत जोनी, मतजोनी अंधारे मा. मत जोनी, मत जोनी रे. भारी अनमोल मारो जीवन.वा, वा.मती दे यारी बाप दोई वेन. समधन सेवा म लागे जोनी अंधारे मा मत जोनी, मत जोनी. पुरेश्वरा. मत जोनी, मत जोनी अंधारे मा मत जोनी, मत जोनी. कोई नी. भारी भाग्य ती बणायच रे ना. एक गदळे पाणी कंती बाप कर्म कीधो जेन याडी केमेलेच. समुद्रेपेक्षा वर्णन मोटो छे. समुद्रेर माई गंगारो पाणी सपाद गो, रुंगळीरो पाणी सपाद गो, खाळियारो पाणी सपाद गो, बडे बडे टेकरारो पाणी सपाद गो. ज्यू मारो खारो फीको हाड मास लोई पाणी सारी मलक चारी वडी ती डाया भरो, जेर माई मार याडी मन कुकाई पैदा कीधो रे भगवान तू. 3.5 हातेरो दहे कुकाई माई समाळी रे ऊ. ए? माया नंदिया ने आवे रोपुर।आवे। कोई थड़ी वेवरी जळ थळ। वेरा ताणी ले जाय रे पाणी। मत दोनी, मत दोनी, मत दोनी, मत दोनी। आज तिनी बेटी आणि जमाई आय केले तो ये दरवाजे अंदर कलपरिय. मारो तानाजी भी आ कती जान बेटो रिय. मारो तुळसीराम केरी घर जान बाटी सारू किंवा एक टाइमेर विश्रांती सारू केरी घर जान, मोटे बापे घर क, काका घर क, भाऊकी घर क, तो ये कलपेन आते बरोबर छोरीरो हृदय डाटिये माय बाप. ओ दन कळिये मारी याडी रेवाळ रे तो ई दरवाजो खुलो रेवाळो रे. आते बरोबर छोरिया मारी याडी लेलेवाळ रे. आज मारो बाप केरे घर बेटो विया. जो जाणे भक्तीचा जिव्हाळा तोची दैवाचा पुतळा, जेन केमेलेच याडी. विश्वेरी विश्वजननी, अरे आदिशक्ती कम पडच रे, अष्टभुजावाळी एंदुर मुंडिया काई छे रे. असे नीति ती वागता ये प्रपंचेन सदारता ये चौकटेर दरवाजे माई काई विये जो कोणसेन समाळन तमने न हमने न जन्म दिनीच ओन याडी कच. संस्कृतीच माय बाप हो बंजारा समाजे. ऐश्वर्य माई 13 रुपया ध्यानेम रकाड जो, काल मारी याडी जमुना गी जना 1 रुपया कपाळेन चोडे वियो. पण ओरे आंगड़िया ती 1 रुपया मारो भाई तानाजी जादवेरे हातेर माई रे. उज 1 रुपया मार भैया तानाजी आणि मार जमुना बाईर कोसान रे. ओज 1 रुपया सारू चेनी चेनी वतेरो कष्ट किदे रे, माया प्रपंचेरो वेडो. जेरी माहिती आज नावाडी वेताय काले लगस तू मारे लार रस. आणि आज नवे दनेरो मारो घर ठालो करगोई. ए भगवान, तारे के न्याव छे काई रे? मत जोनी, मत जोनी. मत जोनी, मत जोनी रे। मत जोनी, मत जोनी, मत जोनी रे। ए माया नंदियान आवरो पुरा। कोई तड़ी वेवरी जतळ। मेरा ताणी ले जाय रा पाणी आंधारे मा। मत जोनी, मत जोनी रे। मत जोनी, मत जोनी आंधारे मा। मत जोनी, मत जोनी रे। जाऊ बेटी जर विया। कवडाई लखोपतीर बेटी घरे माई जर वियन, नायकेर बेटी वियन, ओर पेट जर बेटी पैदा वेगी नी, काई नवल छेनी याडी बणणो। लखोपती बाप कस्टमर अधिकारी विये, काई नवल छ कस्टमर अधिकारी बणणो। पण बालबच्चा आपण जर चप्पल घाल लीदे, वो बालबच्चान आपणे बरोबर कस्टमर अधिकारी तो काई न, पण कमीत कमी मंडलेर माई चपरासी बणाणो ई घण कठिन समस्या छ। याडी वेणो काई नवल छेनी, वो बेटीन केरी तो भी सवार बोड़ी बणे वाळ छन, वो याडी बणताई केरी सासू बणी चाये, आपणे पदे पर आई चाये, ई भारी कठिन समस्या छ। केर माई दुःख वाटच माय बापो। छेन मालम छ, तेलंगाणारेज माई बासरेर पर अब्बापुर तांडो छ। प्रत्येक जागी आठवण दूछू। पिळो जरा छोरा, विद्वान बोड़ी, अन हमार तानाजी बापू सरीको बाप, जेन घरियाणो कारभारीरो। सारो दन मारी याड़ी झड़ीरे माई धानमोड़ीम जान साळेर लावगन लगाई रे। शेजारीरे घर हानुज तेरवीरो कार्यक्रम जामेलो महाराज। बाटीच खारे हम, परभातीरो टाइम। आयेवाळ जायेवाळ लोक छ। गामेर कारभाणी चुके ताई घाई घाईती जान दी मजूर दाणी लेजान धानमोड़ीरे माई लावगन लगान होटो आई नी तो बेदम पाणी पड़ेन लगो। हनु वाटरप्रूफेरो मंडप। आणि महाराज देवे सरीको बाप, जेरो बेटा ट्रॅक्टर ड्रायवर, ट्रॅक्टरेरो ड्रायवर। अब काई खादो आयो को वो बोड़ीरे पेटेम, उठे बेसेर चार लोक आयेवाळ जायेवाळ ओर माई कदर की 12 वाजेन आवगे। बाटी तो मळोई कोनी, पाणी तो केनी दिनी कोनी, पण काई बोली न काई नी को याडी भिंजान आई रे। भिंजान आते बरोबर के लागी, बेटा, तारी याड़ी बाप काई चाराणार भी अक्कल कोनी सिकाये काई, एक कपड़ा पूरे भिंजारेच, लोक से देखरेच, परती मार कपड़ा तो दे दे। तारी याड़ीर धणीर ताबेदार छ ई के लागो। हुंडा दिनी चू, हुंडा देताई ये घरेम प्रवेश किदी चू के लागो, भुंगली वेताई घरेम आजो, अतराज केणो। ऊ शब्द लागो बेटान, जसो ट्रॅक्टरे परती उतरो, हातेर माई ट्यामी आणि ज्याक्र, उज ट्यामी फेकान मारन, बीरेन मारेन गोतो, याडी काळ सांदेम पड़ी माय बाप। याडी जसो पायरी चड़ी वसोज वत देव अंतिम निर्णय लेताई स्वर्गेन चलेगी रे। दुःख वाटच माय बाप हो, दुःख वाटच। नऊ भाईर भेन, आज बेटा आणि बोडी हैदराबादेर सेंट्रल जेलेन आजे लगत छुटे कोनी छ। असो काई गुन्हो किदी रे? केले कर्म झाले तेची भोगाले, उपजले मेले ऐसे किती। उपजले मेले ऐसे किती उपजले मेले ऐसे किती उपजले मेले ऐसे किती। आलिया भोगासी असावे सादर। असावे सादर। आलिया भोगासी असावे सादर। आलिया भोगासी असावे सादर। या देवावरी भार घालू नये, देवावरी भार घालू नये। देवावर भार घालू नये, देवावर भार घालू नये। करताई हमार बेटी सगुणा, जमाई गणेश। अब हसनापुरेन शंकर नाईक तांडेन हसनापुरेन कार्यक्रम करना मेलेचा आपण। जो जाणे भक्तीचा जिव्हाळा तोची दैवाचा पुतळा। एक भाईर पिळे हात वेनी वतलग जिम्मेदारी आज रेगे जे विस्तारे। तानाजी बापूर चारी भाई र हो विचारवंत छ। अन जिरे माईती विश्व करताणी जरी आज ये घरेम दुःख सिरगो विये तो ई दुःख सेरेज घर आयेवाळो छ। कोई नी। अरे जरा खांड झुळझुळ जरी बापेन ताव आवगो विये तो फोन लगान सांजानी परभाती पूछते रे। तो बापेरे आत्मान सुख मळी अनि याडीरे आत्मान सद्गती प्राप्त विये। असे 13 रुपया तमार हमार उपर्या कर्ज छ। बस 13 रुपया कुणास? संत मालिका केरीच मत जोनी, मत जोनी आंधारे। जे दन आंधारे माहिती बार पडे वो दन मार चांगोना याडी तीन बेटी आणि एक बेटारो विस्तार मांडी। कते ती लोई भरो तो और पेटेर माय यात्रा। चार बेटान जन्म दिनी तो ये आंगणेर माई चारी बेटा सारू वल्डा भरभरन आत लोई रेड मेलीच आणि ओर घाल मेलीच। आणि वोज वरे प्रिया मारो बाप तानाजी बापू 1-1 रुपया दान कर मेलो छ। पेलो रुपया, दुसरो रुपया, येज आंगणेरे माई नायक कारभारी जना उपस्थित डायण आई मारी याडीर हृदय माई से लोईरो डाया भरो तो जेरे माई ती चारी बेटी बेटा सारू दूधेर पांजर फोड़ो। जना दुसरो रुपया आत ये मारी भेन, मारी याडी डायण जो कोणात दळवा धोकाई, जना ये धरतीन दुसरो दान दिनी करताय, धरती कंती उगम आणि तमनेन हमनेन अनाजेर परिवर्तन। तिसरो रुपया, ये जना नायक कारभारी डावे साणे जना सकुर सोयरीक किदे। कोनी? बरोबर छ? जना सगुणार सोयरीक किदे, जना विजयालक्ष्मीर सोयरीक किदे। लो भाई, नारळ पंचेरे माई 2 रुपया, दी नारळ दिने। राठोड़ेरो बेटा, जादवेर छोरी। महाराज को हमारो इंदल महाराज, वो चार दहे कंती विभागनी हुई छ तमार हमार, जे चौथो रुपया त लो रंगेर रुपया, जाय दो कलागो अंग। कसे बदल केरेचा, तेरवी बदल केरेचा। संस्कृति बंजारा, भावपूर्ण श्रद्धांजलि जते लगस तमनेन हमने भावज व्यक्त कोनी हुओ। गदगद हसलीदे, चले गे, महाराज नाच नाचन भजन बोलगो, काई कळो? काई कोनी कळो। कारण मारो फुटाफुट समाज कष्टीवान रेता इन एकतार माई छेई छ। कारण हम चारी वडी चार विकरागे। बामणा लालेर औलाद वाई पोहरा मा, जेता भायार औलाद बदु नायकेर उमरीगड़े मा। कोनी? परशुरामेर औलाद रामराव बापू पोहरागड़े मा। हापापुरार औलाद कर्नाटके मा, लाहौर प्रांते मा। अन हम आदिवचा मसळा गे लारला राय जो कोण लदणी माई आज जतेर वत तांडा वस्ती। गोपाल कृष्ण भगवान की जय। आपणो इतिहास जते लगस तमनेन हमनेन आपण के सकानी। लकाशा बंजारा आज सरदार जी लोग जागृत करता हैं, दिल्ली माहिर जतरी जागा छ वतरी खोदन काढ रेच। वेळ आणि बाणीर चक्रण संत मालिका केरीच माय बापो मत जोनी, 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 मत जोनी। ए सेन जाणो आय घण दूर। जंगल वाटे ती किर। वाघ भेडिया खादाय रे ताणी अंधारे। मत जोनी, मत जोनी, मत जोनी, मत जोनी, अंधारे, मत जोनी, मत जोनी। देशेरी शान हमारो भाई को हवाल पृथ्वीराज चौहान। लकाशा बंजारे बाद में बेटा राठोड़ेरो कोण? मालूम छ के नी? हमारो इतिहास जत लगस हमने मालम रेनी, वत लगस हम डंडारच काढ़ेवा। अन दी दी, 20-20 मिनटेर माय अनु मुकाबला करन नास नुचान चले जाएवा। ना खुद का भला, ना किसी का भला। किम्मत लाग जाय चाय प्रभाती लामेले जे पत्रवाळे ना। कतरी वेळे लगस किम्मत? चांगोना याडीर कार्यक्रम वेगो, आरती वेगी, बेसगे जेवणे ना। ठेक गे जतेर वत जमणा याडीर पत्रवाळ। कुण वटाय? खायवाळो वटायो? हर्षेती किदे, खर्चन पत्रवाळे पर दान किदे। खायवाळो पत्रवाळेन हात लगाईन चाटन खा जाय, पण आपणेनज वटाणो लागे। जो एक दन तमार हमार मर्दा जेर जेनज वटाणो लागेवाळो छ, जो पत्रवाळे नहीं तमनेन हमनेन किम्मत लागी चाये, पण पत्रवाळ जे दन वकोलडाप जावच, वो दन कळच क मा अतरा भला खर्च करन मन लायो। पण आज जो कोण लगलडी करन फेंक गो। संतन के तीन गुण हर कोई लागे पाँव, खाने को मिष्टान मिले, आखिर वैकुंठ पहुँचाओ। जेर नाम छ तेरवी, जेर रवि रे माई, किरणे रे माई, तम हम उपस्थित हुए चा कदगे तेरा बिरला बंदी। केर वतर, अरे तानाजी बिहार बाई कोनी काय? जाधव तानाजी बिहार बाई कोनी काय? केर्रा, अरे वो मोहने ती नानक्यार जेर। केर्रा, वो तानाजी ती नानक्यार जेर। नामे तरती, नामे उदरती, नामे त्रिताप दोष हरती, नामे ती कलागो काळ चक्र कटच कलागो ऊ शक्ती चे जागे प्रिया। आओ भाई सगासण, पाच पंचायत राजा भोजेर सभा, लाख पचारे सवा लाख, जब दूर थे, डूंगर थे, तब नहीं हुई पछाण, अब हुईच कलागो पछाण, सगा ती सगा मिळे कलागो वेदो दी दी वात। छे कसळ छो, लो कलागो रंगेर रपिया, जाय दो केना के आंग। कोनी लीदे हाते हम कोई। लो साक्यार रपिया, जाय दो कलागो आंग। बेटा विये तो आपत, बेटी विये तो विपत। जेर पदरे माईज बांधे, मोटे बापेन दो छोरा। नारळ केन दिने, उत्तम भिया? दो, मोटे बापेन दो। लो नारळ सगासण, लेल दे। पण रंगेर रपिया, साक्यार रपिया, झलाव नायकेन पांढरीर। ओ नायक, नायक केताय पांढरीन रक्षण करोची जु ई छोरीन हळदी लागनी, छोरी आतेती जाय वत लगेच रपिया जिम्मेदारी तोपर यास। रपिया चार, चार हदेती हुयेचा निर्माण। तेनी भरोसो एकमेकेना। कुण जाणी याडी रोई ना। ये हमारा आचरण हमनेन ताबेम चाय, ये वात हमनेन मालम चाय। जना हमार जीवनेर भलो विये, नहीं तो आत काई छ, डीजेरो कारभार वेगो। ए बापू, हे गाना नाही, ते लाव ना। कळो काई दुख हमनेन? वो आंगेरी वात म कुछ नहीं केरी, टोपला वटावनी। आपुला तो देह एक करून घ्यावा, तेणेविण जीवा सुख नव्हे। मार समाजेर छत काढरे छा हम महाराज लो। कळो? पण हमार समाजेन भी कळजाई चाय। तो मार बेटार एक वरात जारोच, म केरी तो भी बेटी लारोचु न, आज मार संस्कार वो बेटी पड़ी तो सवार माती दब कोनी, मार घरे चुराटो होई जाय। हात जोडन विनंती छ, मनमानी हुंडा लेरे छा, तो उ बेटी कोनी, उ एक विपत छ। तारो बेटा केरी जमाई कोनी वेरो, ई एक आपत छ। आज 4 लाख, 10 लाख लिया तो सवार ये 10 लाख केरी विलेवाट जर लगा दिया, डीजे वाळो झल्लेगो 25,000, बोकड्या काटना के 1 लाख, खागे पामण, चलेगे। गाडी वाहनेवाळ, हाव, माय तो आता हडका पुरेन। अशोक पडल्यार छोरार वाया, पळस धरीन वाया गटला चढन गो। रेलेती आयन रेलेती जायरो। गो वाया बांधेन भिया। मन काई केला महाराज, तू हडका पुरेन डगर आ कला। चलेगो। बकरा काट मेले बाद भरे। मन कदी पाणी पीऊ वाटेनी, बाटी खाऊ वाटेनी। काई करू भामो। पछ इंद्रवेलीन जो कोण बाजार हातनु महाराजेर कुंडा चो तो हनुमानेर ये प्रिया पुजारी। बाला महाराज कुठं रे? महाराज येऊन जा म्हणे, सकाळी नेऊन सोडतो. नाही रे म्हणलं, लोक आडमुठ दिसायले, मला तिथेच राहावं लागते. ठीक. परभाती मार याडी नाळी टांडेवाळेन गोळा करते। बाई तोन आणो लागच, एकलोज एक छोरा छ। फुफी तोन आणो लागच, एकलोज एक छोरा छ। नायक बी केतो हिंडो, तम ना आया तो पछे ठाले वाहन ले जाऊ काई आता भला? 15-20 एक क्रूजर, दी तीन एक टेम्पो भांडा भरेन, अन वेतडूर फ्याट जो कोण उ नानकी फोर व्हीलर, विनो। अब वत मासीर छोरी, वेतडूर भेन, मासीर बेटी, मोटे बापेर छोरी भेन, काकार बेटी भेन, फुफीर बेटी भेन। आ वेतडूर गाडी सजाताणीन कत मेल मेले, रोडेप चौरस्ता। बाकीर मोटी मोटी गाडी से भरभरन निकळगी। याडी बलायवाळ वत पोच माईती छोरा कना धोकणा, वो सेवाभायार मंदिर कना नारळ फोडणा, येर विचार येर माई। घर कोण समाळ, कुलप केन दे जाऊ, चाबी केन दे जाऊ, येर विचार है। बाप बलाय बलायेर माई जो कोण त्या त्या करतो हिंड, गरमी पुसतो पुसतो आय तो एकच टेम्पो पड़ो वेरो वंदुरो। डाला। से निकळगे। हुशार लोक कसे रातभर पिदे जो कोण पिदेन काई सोबत झल्लेगे। अब रेगी जो कोण डोकरी डाकरी, येन निकळ जाणो कि ये नाचती हिंड, काई पाणी पड़ो ए जोरात वेंगण लागे। मको ए फुफी, तम आत नाचरी छो काई? एक डाला ठालो रेगो, बाकी से निकळगे लोक, निकळो नी मको तो। बापू महाराज, तू काई गड़बड़ कररो छी कलागो, नट करण कलागो। अब योगेती हमारो भाग्य उगड़ो तो कोई जारी चान तू कत काई लगा दे। मको नाचू करो, वेंगण वत सीजच मको तमारो। हा, वत कळच मको वेंगणेर मजा तमेन, काई सारी घालच चार मुंडियार माई मसालो भेळन घालच को मको। अब आयो वेतडू धोक धाकन बापूर मंदिरे माईती, देवीर मंदिरे माईती, बाप देख बेटा सामुन, बेटा देख बापे सामुन, ड्रावर चाबी लेन हलारो। अरे दरवाजा खोलना। क्या दरवाजा खोलू बोले, ये तो पूरी प्याक गाड़ी है बोले। अब लेरिया आंग के लागो, ई कोतळो ऊपर मेल दे, तू मुंडियांग बेस जो, म घर थामुचु कलागो, एक बाज घाल दो, रातेर उरी विये जो कोण बूंदी, नहीं तो सळोई मन दे जाओ कलागो। अन चाबी कुलेदार ले जो कलागो। अब फुफीर बेटी वोई वरस सामु देखरी, मासीर बेटी वरस सामु देखरी, एके सामु एक देखे लगी चारी भी, एकच दातन होट, पण उतर करण केन का? मोटे बापेरी छोरीन उतर केतू आरो कोनी, काकारी छोरीन उतर केतू आरो कोनी। मासीर अन फुफीरी बार गामेरी एक कसेन माई भरायर। यतरी एकांदा नवलेरीर कमी जास्ती वेगो तो जान समजाय वोई, हनुमत करे, तू नट करन आईची मांदी। हमार घरेर मोटो पसारो छ। ई मासीर छोरी आय काई, वो तो झगड़ो मिटाय? फुफीर छोरी आय काई? क्षणोक्षणी हाचि करावा विचार, तरावया पार भवसिंधु। विचार करण मनक्या बेसी चाय। जेणेकरून ऐसी जगह देख कर बैठे कोई ना कहे ऊठ। ऊठ। हा। ऐसी वाचा बोलिए कोई ना कहे झूठ। संगत करो कलागो संतन की। हाँ, बढ़त बढ़त बढ़ जाए। संगत करे छोटे की तो होटो होटो जाए। भोजन करो माता के हाथ का, चाहे उसमें जहर हो। सल्ला लेना भाई की, चाहे उसमें वैर हो। वैर न हो। रस्ता चलना साफ, चाहे उसमें फेर न हो। ये संतेरी वाणी। ये तमेन न हमेन कामी आई चाय। नहीं तो जटाणी दवाई एकड़ी मुंडो मोड़ू करी अन चालो भाई वराड़े लार कतो आई नहीं। ओर सारू आंगड़िया ती तैयारी चाय। करन कूचूं, जरा लक्ष देते जावो। औलाद पैदा करणो काई नवल छेनी, पण औलादेन लाईनेप लाणो भारी नवल छ। रपिया केरी हुंडा आज ले लियो, खर्च कर लियो, पण सवार ऊ छोरी जर बेसगी तो होटो देन भारी नेट लागच। करन ई विपद। जना 4 रुपया खर्च वेगे। 2 रुपया, जे दन मन हळदी लागी, वो दन मारी याडी हरद आई रे। वो दन मन मारी याडी हरद आई। कपड़ा वतारते बरोबर मार भेण आताईन गळो पकड़ लेगी। विरेणा, आज याडी जर वेती तो लाडला केताणीन रोती, तारे डिले परेरो सेला कुण काढिये रे विरेणा। ओ दन मारी याडी हरद आई। गळो पकड़न घरे माईती बार काढे वाळी याडी, चौरंगेप लान बसारे वाळी याडी, घीयेम टोपरो गाळन खराय वाळी याडी, मुठी खांड सेव रांधन खराय वाळी याडी, बेटा कोनी रे, सुबो सुकाईस नी। जना मारी याडी शिकवाडी दिनी, पेला हळदी लागी जना। जना सांजवणा एज डावे साणे नायक कारभारी 2 रुपया लीदे मार बापे कंती। कसे सारू? कसे सारू? मंडेवडो ताणे जना साडीरो आत कार्यक्रम हुवो सांजवणा। है ना, 1 रुपया कळसेम गाले, 1 रुपया मंडेवडेम नाके। सड विकारे रो देह, कुकरण समाई पेटे मा। जय कुकरण घडो भगवान। समजन मत भूला जोनी अंधार मा। तेरी ओळख कर करल अंधार मा। ए सड विकारे रो बाणो शरीर।ए वा वा। पूर काढी पेटे मा ओरा। हा, जेरी ओळख कर ताणी लोणीआंधार। लोणी मतधोनी आंधार। सड विकारेरो देह, एक सड विकारे डायार माई पैदा हुए छा रे तम हम। पण ऊ याडी कुर काडी। हांगो मुतो खोळेर माई रकाडी, गोदेर माई गोकी गोकी हिंडी रे। आज ऊ याडी। जे वेळे सोलारेर दन टेळेरो जेवण, जना मन वो साडी हेटेती बार काढन लाताईन गादी नाक मेले, वेतडू सजाताणीन मायाबाप पागडी बांधन लान गादी बसारते एक लोटा पाणी भरलेन मार भेन चली आव रे। जे लोटान, अरे कूळळो करन फेक दिनो, वो दन मार भेन सुद्धा गळो पकड़ लीदी, विरेणा। आज घरेरज बार निकळोची तो तार भेनेर हातेरो जळेरो लोटा कूळळो करन फेक दिनो रे कलागो। जर परघरेर कलागो तू नारी लियाईस तो ये भेनेन भूल जावची काई को रे? कोई नी। ये जर वात कळती विय तो तमार हमार बंजारा संस्कृतिर शान मायबापो। जना मारो बाप वायार जागेपर आवगो, जना 2 रुपया दिनो। कसे सारू? गणपतीरो कळस मांडो अन 1 रुपया नऊ गरेरो। अष्टपाकोळीकार खेळणी। चारी वडीती ना सुराग छ। अन दावेरे माई मालक रमरो छ। चार टक टाइम केरो मुद्दो, ध्यान दो दर्शक, मनक्या सांभळी चाय, सांभळन कामी लगा ले चाय, चाय पियो, 2 मिनिटे सारू केरो मुद्दो उत्तम भ्या, मनक्या सांभळतो रे चाय। जना तो प्रिया बीती जना कतरा फोन मारो म्हणतो। गुलाब भेनो के काई रे तार भाई प्रिया वेळा होगीच रे। संघर्ष करो, संघटित व्हा आणि संघटना करता एकत्रित वाग जाव। क्षणोक्षणी हाची करावा विचार, तरावया पार भवसिंधु। ये नोंद चाय हा। छोरी मानच कोनी। छोरी मानच कोनी। दादी समजाव दे काये, परघरेर धन छी ये तू, मानती र। डोकराईक काई ये, तार याडी समजाव दे काये जरा। सेवावरा चिबड़गे खड काढता काढता परेशानी च, 10-12 रोज दाणी लेगी च, सवार छुट्टी च करताईन तू आईची, तू आईची। ए परभातीरी एकांदी टाइमेर टिफिन तो करन घाल ए। छोरी को, ओए टमरेल, गचप र। डोकरीन टमरेल के नाक। दादीन, म काई स्वयंपाक करे वाळ छू का? मार नाम डॉक्टरणी, मार हाते हेट 10-12 की सिस्टरणी, मार हाते हेट कंपाउंडर।